Ya'abach máako'obe' ku tukultiko'obe' uti'al u cha'antiko'ob jats'uts ch'íich'o'ob wa jats'uts ba'alche'obe' k'a'abéet u náachtalo'ob. Ba'ale' wa ka jupkech a cha'ant a wu'uy yéetel a k'as líi's a pool kéen xíimbalnakeche', yaan u páajtal a wilik ch'íich'o'ob je'el bix le je'elo'oba'. Le mejen ch'íich'o'oba' yéetel u láak'o'obe' t'uchen t'uch u máano'ob ki' k'aay tu k'ab che'ob. To'on túune' chéen k'a'abéet k u'uyik, k paktik yéetel k kaláantik tuláakal che'ob tu'ux ku yantalo'ob tumen k'a'anano'ob uti'al le kuxtala'. Ma' u tu'ubul tech, ch'en xikint a wu'uy máaxo'ob láak'intikech.